Chan ṭha sunglawi pe le sal tu Pathian min thangṭhat kan ko seh. Amen. Amen. Pathian thluachuah kan dawng tuk i ti, kum 2020 luannâk Jisu Krist kan hrang i, misual nang le kei in rundam ding i leitlun a ratnâk, leitlun a rat ṭul milai sinah, ka zaza neih ṭul mi a sinâk bangin leilung tlun a rat ding ah ti nang le kei in rundam ding ah, tuini December ni 20 ruangah hi a suah ni khat vel chu si lo nain, Krist kan hrang i a tuarnâk ding i leilung tlun a ra sêmnâk tin Bible thiam pawlin tem hmanmi ni tiang kan rak hmang thei i Pathian thluachuah ro asi. Chule tuizân i chan ka cho hi ka lungawi nasa, thlawsawmnâk sâng pi asi ti kha ka thei i ka lungawi tuk. Chan pe tu pa lungawinâk tampi ka nei ti kha lungawi thu ka run sim ta duh. Bible thu siarnâk run nei ding. Luk a tumpi 2 a fate 10 sin 12. Chun vancung mi chun an hnenah, Ṭih hlah u, ziangahtile ngai hnik u, mi hmuahhmuah hrang ding aipuannâk maksak thuthang ṭha ka run phuang asi. Ziangahtile tuini ah David khua ah nan hrangah rundamtu a suak, amah chu Bawi Khrih asi. Hihi nan hrangah theihthiamnâk asi ding. Puan i tuam mi nausen chu ran kheng sungah an hlum kha nan hmu ding, tiah a ti. Thlacamnâk kan nei ding. Chungnung bik Bawipa nang dawt tuk tin tiang lam hruai le sal tu ka Pa na hnenah lungawi thu ka lo sim. Nang in duhdawt in zangfah tuk ruangah, milai kan tling kan tlâng ruang ti biak kan hmang chang, duhdawt zangfahnâk ruang asi. Jisu Krist misual kei le leilung tlun minung hmuahhmuah hrang rundam dingin leitlun na ratnâk ni tin kan tem hmanmi tiang lam hruai le sal ruang hnenah lungawi thu ka lo sim. Tuizân khalseh Joy Piar khuapa zân kan khawm le sal ka Pa kan thaw lai chem ni tiang nan kilveng sakawm zangfahnâk lo dil in in rundamtu thaw le hrim in thlacam si ka biak hian. Amen. Amen. Tunah chun ti solo kha an remchang si le zangfah ten Siama Mary kha boyfriend kun sawm. Awle, hmaisa ah chan ṭha chan sunglawi in petu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Hiang si kha le, aw ṭhat lo be ta maw, raibur hi an nasat tuk i. Rek rawn tla um ta si men thei, flat rere tla an um si kha le a ngai. An rak thiam sak aw la, zir chawp phah phan ka rawn sak ding. Thim lakah tleu timi hla si ding. A va danglam em, runtu bawi suah zân chu. Vancung mi in an thangṭhat, mifim pawlin laksawng thawn, tukhal pawl khal an tuh tanin, lal thar chibai an bûk e. Thim lakah tleu mawi a suak zo, kan zalennak dar an tum zo ve. Eden sangka mawi an ong zo ve. Halleluia, halleluia, thangṭhatu. Ziangah Bawipa chun ran kheng chu a run hril. Hi leitlun mi hmuahhmuah in amah kan tawn theihnâk ding, siatsuah tum hril tam hman seh, ka hrangah humhim asi. Thim lakah tleu mawi a suak zo, kan zalennak dar an tum zo e. Eden sangka mawi an ong zo e. Kha tiang duhdawtin lo thih hnawhtu hrangah na nun hlan ve aw. Thim lakah tleu mawi a suak zo. Kan zalennak dar an tum zo e, an tum zo e, Eden sangkah mawi an ong zo e. Hallelujah, Hallelujah, thangṭhatu. Thim lakah tleu mawi a suak zo. Kan zalennak dar an tum zo e. Eden sangkah mawi an ong zo e. Hallelujah, Hallelujah, thangṭhatu. Hallelujah, Hallelujah, thangṭhatu. Kan zate hrangah Bawipa thluasuah an peksak seh. Amen. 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 Lungawi, thangṭhatnak hla mawi in sasaktu Sayama pa, lungawinak tampi kan nei. Hmailam chanah Pathian thluasuah, Pathian na aw zai lo hmang viau hram seh. Amen. Ti, mi tute kha kan chan hman dan ka rak rel lonak san chu, a chan neitu pawl khan luh kim lo ruangah a si ti, tunah kan ka run neisal ding i, himi zapi hla kha keimah in ka run play ding i, chu ṭhen thlachamnak a um ding, kan chan a rei lonak dingah group chat box te ah khan thlacham ding thupi pawl kha ka rak share zo i ti, chu le kan rak thei rawng mi si i, kei a khawm tu nih chun mi kha ka run share nan share lo ding i, kha mi kha thlachamnak kan nei ding chun, chumi ṭhiah Bible zoh lo kha remchang chang ka ko ding, chumi ṭhiah khan Sayama Julie solo-nak si ding i, chu ṭhiah khan sermon si ding i, chumi ṭhiah Bible zoh lo ka ko sal leng a si. Tunah chun ti, zapi hla kha ka run play ding, Mal min sawm turin timi hla kha kan rak ngai tlang ding aw. Christmas hla ngat, lungleng chi pawl. Mal min sawm turin Van khua an ro a rêl, Eden kawngkhar an hawng leh ta. A si le ti. Tunah chun zapi thlachamnak kan rak chun ti. Bible zoh lo kha mi pahnih sin pakhat sawng sawng kha nan rak man thei maw le, sorry tuk, nan min ka run lo sa lang a si le, ka rak lo hmu hai si lo i. Ok. Nan min ka hmu lo ruangah nan hrih lo si, ka ti tawp mai kei ti. Tunah chun solo Sayama Julie kha ka run sawm. Keimah chan maw? Aw, Sayama, si. Siseh, lungawi, chan ṭha in petu Pathian thangṭhat in um seh. Amen. Sau tein ka hngak i ka lungawi, remchan lonak tampi lakah Sayama Mary a rawng tla nih ka umnak ah tu hi a rawng thleng i, Pathian thangṭhatnak ah Bethlehem Arsi timi thangṭhatnak hla ka ran sak ding. Zate hrangah Bawipa'n thluasuah an peksak seh. Amen. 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 Thangṭhatnâk hla mawi in sa saktu Siama Julie parah lungâwinâk tampi kan nei. Pathian in a aw zâi lo hmang ve hram seh. Amen. Chule tuzân ni thangṭhatnâk hla kan rak ngâi mi Christmas kan hmannâk hi an luar chuang ti u law. Christmas chan hi tuini tê lawng asi. Himi khawm kan ṭheh zawk tê ah khan ti bânnâk thlacham hlân tê ah khan hla pakhat ti, hril duh mi, mi pakhat nih hla pakhat kha hril ding in run ti kha mi kha, zâpi hla ka run play leh sa lawng ti mi tê kha ka run sim ta duh. Chule tu kha kan Bible zoh lo pakhat kha rel lut che, a va ṭha tuk kei maw aw. Bible zoh lo in siar saktu ding in Ngunte kha ka run sawm lo ding in na remchâng maw le? Aw, remchâng. Nan zoh in ka run sim nung aw, zoh ṭhim in ka run sa nung. Aw. Aw le, ngah tuk. Rom bung 6 châng 23 zângah ti len, sualnâk i hlawman chu thihnâk asi, sikhalsela Pathian i laksawng chu kan Bawipa Khrih Jisu thawn kan pehzawmawknâk thawngin kumkhua nunnâk asi. Kan Bible châng sam in Pathian min sawmnâk zoh hram seh. Amen. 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 Bible châng in siar saktu. Bible châng in siar saktu Ngunte parah lungâwinâk tampi kan nei. Ti man lo chânah chun bâi ha ting he rak remchâng lo, rak awl lo zat asinain, na thei ti, na man lo chingte khalin, na remchâng lo chingte khalin na rak siar i, Bible zoh lo kan ti ko nain, remchâng lo ah chun Bible zoh ta rak ngah tho tho ti, lungâwi tê in na chan na rak hmang thei le, na chan na rak upat na runnâk parah lungâwinâk kan nei. Tunah chun kan zâpi in Pathian thuthang ṭha kan ngâinâk chan si ding i, thuthang ṭha in simtu ding Siapa Bawi Hring min ka run sawm. Sile tuzân chânah rin lo zetin kan ti ding i, mi zân lamah kan rak sût nain, kannih lam hi law law se, khua lamah kan si tikah zân hi kan khawm thei i, khawtlâng huap in zân hmang kan si tikah kan khawm kan ṭheh man lo pangah tiah mi zân ah ile, midang saya an rak hawl thei chu tiah kan dawk i, mi zân dang ding kan um nan, Pathian in ding mi tu te ah khan in run bes a le khawm kan ṭheh chiah kan lo. Na, lo. Ko maw? Siapa le si dau i, chin sau te kan rak hngâk ding aw. Awle. Hello, ko. Ko in thei thei maw, zangfate in sim thei dawk pei maw? A chan le lang, a chan. Tu cho lang te. Aw, a lang. Yang khal lo le hi, kannih khawlam, khawte lam deuh chu khi hmun hla deuh ah wifi um i, tu hi thlanglam veranda in khan a ka vun line duak i, thlanglam khal kan suk man lo i. Asile, chan tawite sungah, tawite in chang thei tawkin kan rak sim ding i, tu fangte hi Christmas, leilung tlung pumpi Christmas tikchu chan kan hman mi ni i tikchu chan kha a si i, hmaseh ti, a phunphun in sim hi a um i, tuisun ni chan ni 25 hi Jesuh Khrih suahnâk rori ni a si kan tinâk si loin, Jesuh Khrih kan hrangah a suak rori a si ti, Fiang tein kan theihnak, kan lawmhnak tikcu caan kha a si ih, Christmas ni 25 kan hmannak san pawl kha cu kan run sim nawn lo ding ih, caan le cun kan line tla a siat pang ah, tuizan ah kan zate in caan tawite sung ih kan ruah dingmi, Bible Thianghlim siarnak ka run nei ding ih, Mathai tumpi 2 sung ta kha tuizan ah tawi zawng in kan vun zoh duak ta ding. Mathai tumpi 2 sung kha ka run siar ding ih, cun a zate in kan siar lo ding ih, kan sim phah kan siar vivo leh phah ding. Mathai tumpi 2, a fate 1nak. Siangpahrang Herod san lai ah Judea peng Bethlehem ah Jesuh a suak. Ngai hnik, mifim pawl cu nisuahnak lam ihsin Jerusalem ah an ra thleng. Cun a fate 4nak. Cule Herod in puithiam sang pawl le mipi dan zirtu pawl hmuahhmuah cu a ko khawm hai ih Khrih suahnak ding hmun a sut hliah hai. 6nak ah, Judia hrim lo, ziangahtile na sung ihsin ka mi Israel kilkhawitu ding uktu a suak ding. Cun kan theih cia ringringmi John tumpi 3 a fate 16nak sung ta kha ka run siar duak ta ding. Ziangahtile Pathian in leitlun mi pawl a duhdawt zia cu a Fapa neihsun a pe. Cutiin zokhal Fapa a zumtu cu a siat hloral lo ding ih kumkhua nunnak a nei sawn ding. 17nak. Ziangahtile leitlun mi pawl thiam lo coter dingah Pathian in leitlun ah Fapa a thlah a si lo. Cu hnakin amah thawngin leitlun mi pawl rundam an si theinak dingah a si sawn. Ca Thiang kan siarmi kan zate tlunah Pathian in thar in thlawsuahnak peksak hram seh. Amen. Amen. Asile hmaisa Pathian he ding. Pathian Cungnungbik Bawipa, hi tuizan caan ah minung dan in cun, Bawipa, hi rin lo zet si khal sehla, Bawipa, nangmah ih program sung ih a tel ciami tikcu caan a si vekin, hi a tikcu caan te ah Bawipa, ram dang ih ummi le ram sung ih ummi, hmun dangdang ih ummi pawl thawn online ah na Thuthang Ṭha sim le thazaang la tlang thei dingin lam in hruainak tlunah hmaisa bik ah na hnenah lungawi thu kan lo sim, na hmin ka lo thangṭhat. Pathian Cungnungbik Bawipa, tuizan caan ah hi na Thuthang Ṭha, leilung tlun na rung suahnak san le mi hmuahhmuah hrang ih caan ṭha in pekmi tikcu le caan kan hman ding tawite sungah nang in kan lakah thu in sim ding zangfahnak lo dil in, tho sal Rundamtu Fapa Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, kan biakmi Pa Pathian nung. Amen. Asile tuizan ah caan tawite sungah kan rak zoh dingah ka duhmi Mathai tumpi 2 sungah mitu ah kan rak siar zo vekin, Jesuh Khrih a suahnak thu kha kan zate in kan theihmi le kan siar ringringmi a si ih, Jesuh Khrih hi leilung tlunah a rung suak ih, Bible sungah Jesuh Khrih a rung suahnak ding, a ṭhanlennak ding, vei 300 leng hi a rak sim nain, a suah ni tikcu caan hi cu a rak sim lo. Asinain Galati 4:4 sung lam ahcun Pathian ih tikcu caan a kim a ti tikah a Fapa a run peknak, in run peknak thu kha a vun sim ih, cumi cu dan hnuai ih a ummi pawl, kanmah tein rundam aw thei lomi pawl kha rundamnak kan co theinak ding hrangah Pathian a Fapa Jesuh Khrih a pekmi a si timi cu kan zate in kan theihmi a si. Cu lawng hman si loin Bible pakhat te ka vun siar duak ta duh thothomi cu Korin cakuat 2nak a tumpi 5 a fate 21nak sungah kan zoh asile ziangmi kan hmu thei ti asile, ziangahtile Khrih ah Pathian dingfelnak kan si theinak dingah sual a thei thei lo cu kan hrangah sual ah a tuah, tiah a ti. Tuizan caan ah leilung tlun ih Jesuh Khrih a runnak san, asilole tuizan kan thu tlangpi ding vek ahcun, mi hmuahhmuah hrangah Pathian in caan ṭha, mi hmuahhmuah hrangah Pathian in caan ṭha a peknak thu timi hmangin kan rak zoh ding ih, cumi ah Jesuh Khrih leilung tlun ih a rung suahnak san tampi sung lak ihsin pakhat a simi cu ziang a si ti asile, Jesuh Khrih a thi thei lomi Pathian kha, a thi theimi taksa ih a rung ṭumnak san cu tuisun ni caan ah misual nangmah le keimah, sual man leiba thihnak a neimi nangmah le keimah, sual man leiba in peksak dingah leilung tlunah Jesuh Khrih a rung ṭumnak kha a si. Curuangah sual mah le keimah, ding thei lomi, thianghlim thei lomi, mahte khal vancung ram thlennak ding hrangah tuah theimi pakhat hman nei lomi nangmah le keimah, vancung ram ih kan thlen theinak dingah, a dingfel thei lomi, a thianghlim thei lomi kha, mi dingfel, mi thianghlim kan si theinak dingah, Jesuh Khrih in pekmi kha ziangtin in tuah, Pathian ah dingfel kan si theinak dingah, sual a thei thei lo cu kan hrangah sual ah a tuah, tiah a ti. Tuizan caan ah Jesuh Khrih leilung tlunah rung ṭumnak hi misual nangmah le keimah, kanmah tein rundam aw thei lomi, kanmah tein dingfel thei lomi, kanmah tein thianghlim thei lomi kha kan dingfel kan thianghlim theinak dingah. Cu lawng hman si lo, mitu ah Bible zoh in lo siartu, ka nau Ngun Te run siarmi, sual man cu thihnak a si. Asinain si, tiah a ti. Tuizan caan ah sual man cu thihnak a timi nangmah le keimah minung hmuahhmuah hi sual nei lo zohman kan um lo. Curuangah sual kan neih thlu ruangah nangmah le keimah in leiba kan neihmi cu kumkhua thihnak a si le Pathian thawn kha lam ah thlarau a thi thei maw ti thu suh a um ṭheu. Thlarau a thi tam Pathian thawn thlarau lam kumkhua thihnak tiah a rak simmi si vekin kumkhua thi dingmi nangmah le keimah, Pathian thawn kumkhua ṭhen aw dingmi, hell ram ah kumkhua a tuar dingmi nangmah le keimah kha kumkhua kan tuar lonak ding hrangah Pathian in nangmah le keimah in duhdawt tuk ruangah a tikcu caan te ah Pathian in a Fapa Jesuh Khrih nangmah le keimah in pek ih, cu in pekmi taksa ih a rung piannak tikcu caan tuizan kan hmannak kha a si. Curuangah tuisun ni caan ah Jesuh Khrih taksa ih a rung cannak san, a thi thei lomi Pathian cu a thi thei taksa ih a rung cannak san cu a pakhatnak ahcun ziang ruangah a si ti asile, nangmah le keimah sual man leiba thihnak kan neihmi kha sual man leiba thihnak in peksaktu ding hrangah Jesuh Khrih a rung ṭum a si timi kha tuizan a hmaisa bik ah run sim ta ka duh. Curuangah tuizan caan ah Jesuh Khrih cuti asile a tawi zawng tein sual man leiba kan neihmi hi in peksak taktak maw? Cumi leiba kan neihmi hi in aiawhsak taktak maw? Asilole, tuizan caan ah Jesuh Khrih, leiba kan neihmi sual man thihnak, vancung ram ihsin a kaa thu lawng in run pe ding sisehla, thil cang thei lo a si. Ziangahtile Pathian in a tuahmi cu ziangti zawng khan a phelh thei lomi a si. Keimah a tuahmi cu keimah a si si tiah amah ih daan kha a pahbal thei cuang lo. Sual man thihnak ti si ahcun thihnak tengteng leiba pek ṭulmi kha nangmah le keimah kan leiba a si. Cumi peksak ding Jesuh Khrih a rung ṭum tikah Jesuh Khrih hi a olzawngin cun nangmah le keimah ai in awhsaknak a langfiangtertu kan theih ringringmi, thinglamtah tlun ih a rak thih lai khalah Matthai 27 sungnak ah ziangtin a ti? Ka Pathian, ka Pathian, ziangruangah in tansan tiah a rak au. Pathian hin a Fapa Jesuh Khrih a duhdawt tukmi a si. Leilung tlunah a run thlah ti lawng hman si lo. Ka sim ṭheu, tuisun lam khalah talk kan tuah tikah, tahṭhimnak ah computer hi thil ṭha zet a si. Mawṭaw mankhung zetzet khal neih kan duh zet. Asinain mawṭaw mawi zet tuahtu pa kha, nang mawṭaw mawi zet na tuah ruangah na tuahmi mawṭaw ah va cang aw ti sehla zohman in an duh lo ding, an paih lo ding. Tuisun ni caan ah cumi hnakih a kha sawn le a har sawnmi, nangmah le keimah misual dinhmun ih a rung thleng ih, cu lawng hman si loin Pa Pathian thawn duhdawt aw zetmi, umtlang ringringmi kha Pathian ih tansan ding khop tiang ih nangmah le keimah aiawh ding a rung tuarnak hmuahhmuah Jesuh Khrih a theih cia thluh tikah, cumi ṭih zet cingin leilung tlunah a har bik tuar ding ti thei cingin nangmah le keimah kumkhua thi ding in siang lo ih ruangah, in duhdawt tuk ruangah Pa Pathian in pek lawng si loin, amah Jesuh Khrih rori khal in a nunnak a pek. Cumi ah thinglamtah tlun ihsin, ka Pathian, ka Pathian, ziangruangah in tansan, tiah a rak au. Ka ruat ṭheu. Isaiah 53 cang 2, cang 3 lam kan zoh a si le, Jesuh Khrih thihnak le Jesuh Khrih ih a tuarnak thu kha Isaiah 53 ah fiang te a rak ngan ih, a hmel ah duhnunnak ding tlak pakhat hman a um lo ti. Tawkah amah kan zoh tikah amah ah kan duhnak dingah mawinak hrimhrim a nei lo. Anih cu milai pawl in an hmuhsuam ih an hnong. Mi riahsia le thinna theimi a si, tiah a ti. Jesuh Khrih thinglamtah tlun ih a tuar tikah, mi hmuhsuam nautatnak hi a tuar tikah, Jesuh Khrih in tuar ding tlak a si maw, tuar ding teh hrimhrim maw? Tuar ding a si lomi, tuarnak ding san khal a nei lomi Jesuh Khrih in thinglamtah tlunah misual aiawh, nangmah le keimah aiawh in a rung tuar tikah cun, Pa Pathian in a tansan maw? Tansan, ziangruangah maw? A tawizawng kan sim a si le, nangmah le keimah aiawh in kan sual man le kan sual pawl phur in thinglamtah tlun a thih tikah cun, Pa Pathian Jesuh Khrih kha a zoh tikah a Fapa in a hmu nawn lo. Zo in a hmu? Misual, nangmah le keimah sual phurtu, nangmah le keimah aiawhtu si ruangah misual dinhmun a hmu tikah cun Pa Pathian a rak tansan. Ziangruangah maw? Nangmah le keimah kumkhua ih hell ram ih tanta, tansanmi, dungtunmi kan si nawn lonak ding hrangah, nangmah le keimah aiawhtu Jesuh Khrih in kha Pa Pathian a rak tansannak a si. So tuisun ni caan nangmah le keimah kha Pathian in hell ram ah kumkhua in tansan nawn lonak ding san cu, nangmah le keimah ih ai ih a rung suaktu, nangmah le keimah aiawhtu Jesuh Khrih a rak tansan zo ruangah a si. Cu lawng hman si lo, kan theih cia thluh kha, ka ti a hal tuk tiah a au. Jesuh Khrih tidai um lo lak hman tidai suakter theitu. Israel mi pawl nelrawn ramcar an rak feh lai hman lungpi hman tidai suakter theitu a si, a si na tho. Cun, a phunphun an singkhua lai caan khal a rung ṭum thei a si, asinan ziangruangah a ṭum lo? Nangmah le keimah in duhdawt tuk ih ruangah, thinglamtah tlunah ih ka ti a hal ti aunak khal, anih au dingmi a si lo nain, misual nangmah le keimah ai ih a rung ṭummi, a rung suakmi Jesuh Khrih in, kumkhua hell meipi sung ih ka ti a hal tuk ti milianpa vek ih kan au nawn lonak ding hrangah, Jesuh Khrih in thinglamtah tlunah na ai rori ah ka ti a hal, ka ti a hal tiah a rak aunak san a si. So tuizan caan ah nangmah le keimah hell ram ihsin kan luatnak ding hrangah Jesuh Khrih nangmah le keimah hrang Pathian in pekmi hi ziang dang ruangah a si lo. Na fel, na ṭhat ruang khalah a si lo, thla na cam thei ruangah a si lo, Pa Pathian in duhdawt tuk ruangah a si. Cumi in duhdawt tukmi Jesuh Khrih a suahnak tikcu caan khami tu ih kan siarmi sung te ah kan vun lut ding ih saupi kan sim nawn lo ding. Cumi ah Jesuh Khrih a rung suahnak thu kha zo pawl hnenah a run sim? A pakhatnak ahcun mifim pawl, Matthai 2-nak sungah cun ziang a ti? Hitawkah mifim pawl hnenah a ti. Mifim pawl cu a ti. Tawkah mifim pathum tiah kan sim ṭheu nan Bible cu pathum ti cu a um ciah lo ih, laksawng lawng te kha cu pathum a um ih, mifim pawl cu nisuahnak lam ihsin Jerusalem ah an ra thleng a ti. Ziangahtile Jesuh Khrih suahnak kha danglamnak pakhat hmuhsaknak ruangah khan a si. A olzawngin cun Jesuh Khrih suahnak kha anmah Judah mi hman, a hrekkhat Bible thiam pawl cu ziang an ti? Kan kiang nai India lam ih ummi pawl a si, kha lam zawng kan sim a si le, Judah mi a si lomi, Gentile mi kan ti ding. Cumi pawl hnenah Jesuh Khrih a suahnak thu kha a run theihter. Cu lawng hman si loin anmah Judah mi pawl lakah, cu lawng hman si lo zo pawl hnenah a theihter bet lai? Luke 2 sung lam kan zoh a si le, tuukhal pawl hnenah Jesuh Khrih a suahnak kha a run theihternak kan hmu. Cumi san lai ah tuukhal pawl hi hnaṭuan niam bik, mi ih upatmi hman si lo, mi ih nautatmi, hnaṭuan tenau bik hnaṭuantu an si. Cumi pawl hnenah khan Jesuh Khrih suahnak a run sim. Cu lawng hman si loin zo pawl hnenah cuih Jesuh Khrih, nangmah le keimah aiawhtu a suahnak kha zo pawl hnenah a sim lai? Siangpahrang Herod hnen khalah Jesuh Khrih a suak a si timi kha a run theihter. Cu lawng hman si lo, palinak kan sim, puithiam sang pawl le daan zirhtu pawl hnen khalah Jesuh Khrih a suahnak thu kha a run theihter. Cumi in ziangmi a langter? Pathian in Jesuh Khrih in pekmi hi mi hmuahhmuah hrangah a si timi, zokhal thleidan a neih lozia a run langtertu a si. Mi tenau bik, hnaṭuan tenau bik a ṭuantu tuukhal pawl hnenah siseh, cun mifim pawl hnen khalah siseh, siangpahrang pawl hnen khalah siseh, daan zirhtu puithiam pawl hnen khalah, zovek pawl hnen khalah Jesuh Khrih suahnak thu hi a run theihter a si timi hi himi kan siarnak ihsin Pathian thleidan a neih lonak cu kan rak hmu thei. So tuizan caan ah Pathian ih thleidannak nei sehla cu Jesuh Khrih suahnak thu tla mi fel deuh maw asilole a hleicemi pawl hnenah a sim men ding. Asinan Jesuh Khrih a suahnak hi mi tenau bik, milian bik, mifim bik, siangpahrang timi pawl hnen, mi zate hnenah thleidan nei lo ih a theihter vekin, tuizan caan ih a ra suaktu nangmah le keimah khal kan bangaw cio lo ding. Mi hrekkhat cu zirnak sangmi, theihnak sangmi ziangmawzat kan um ding. A hrekkhat cu zirnak zianghman nei lo, fimnak zianghman nei lo, sum le pai leilung tlun daan kha nei lomi ziangmawzat tla kan um men ding. Asinain tuizan caan ah Pathian cun cumi tlunah a ṭhumaw lo ih, nangmah le keimah khal Jesuh Khrih, nangmah le keimah aiawhtu a rung suak ding hi, nangmah le keimah hnen khalah in run theihter a si. Cuih in theihtermi Jesuh Khrih cu nangmah le keimah kumkhaw nunnak kan neih theinak ding hrang ih Pathian in pekmi ah, hitawkah a theihtermi hmuahhmuah in Jesuh Khrih an tong maw? Mifim pawl cun an tong, tuukhal pawl khal in an tong, asinain Herod le puithiam sang, daan zirhtu pawl cun an tong lo timi kan hmu. Tuizan caan ah Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah in kan thei cio, kan ngai cio, hrekkhat tla cun by heart hman in kan ngah neknek men ding. Asinain Jesuh Khrih a suak ti a theitu hmuahhmuah in Jesuh Khrih an tong ngah cuang lo. Rundamnak a thei mentu men hmuahhmuah in vancung ram kan kai cuang lo ding tinak a si. Zumnak thawn Pathian ih in pekmi Jesuh Khrih zumnak ih a rak cohlangtu pawl hrang lawngah Pathian ih Jesuh Khrih in pekmi kumkhua nunnak a si lo. Galati 4:4-6 sunglam kan siar asile, Pathian fate can theinak kan co theinak ding hrangih in peknak san cu zumnak in a rak cohlannak lawngah khan a si. Cu hitawk hmunah Matthai 2 sunglam ah hin minung tampi kan hmu nain zi teng ding. Asinan Jesuh Khrih a suak ti an theih vete in an hnaṭuanmi kha an tansan ih, anmah ih personal ih an buainak, an hnaṭuannak pawl hmuahhmuah tansan in Jesuh Khrih an hawl an pan tikah Jesuh Khrih an tong ngah timi kan hmu. Tuukhal pawl khal kha an tuu khalmi an tansan ih Jesuh Khrih tu, an hrangih naute, mi hmuahhmuah hrangih a suakmi Jesuh Khrih hnen an thlen tikah Jesuh Khrih an tong ngah. Tuizan caan ah rundamnak thuthang ṭha na co le kumkhua nunnak na neih theinak dingah nangmah lam ih tikcu caan na pek ṭulmi, nangmah lam ih Pathian thuthang ṭha ngai dingih tikcu caan na pek ṭulmi tampi um ding. Cumi amah a pantu, amah a hawltu, ziang tik lai caan khalah amah a tong lo an um lo. Asinan tawkah Herod pawl, puithiam sang, daan zirhtu pawl cu Jesuh Khrih an ton duh dan kha an thinlung kha a dik lo. Tuizan ah rundamnak co na tum dan, Jesuh Khrih, Christmas a rung suakmi Jesuh Khrih ton na tum dan teh ziang vekin na tum? Na tum dan a dik lo pang a si ahcun Pathian thu thei rero cingin vancung ram thleng lo ih hell ram thlen hi thil olte a si. Curuah tuizan caan ah nang teh Jesuh Khrih a rung suakmi, naute a rung suakmi hi ziang vekin ha na rak hmuak? Cu lawng hman si lang tawkah ziang a ti, ziangahtile a ti, a sut tikah na sung ihsin ka mi Israel kilkhawitu ding le uktu a suak ding ti a sim tikah Herod in a thin a phang. Hitawkah kilkhawitu ding le uktu ding a suak ding tiah a ti. Tuizan caan ah Jesuh Khrih hi nangmah lo uktu ding lawng si loin nangmah le keimah in kilkhawitu ding hrangih a rung suakmi a si. Harsatnak, buainak a phunphun, ṭihphannak sung lak ihsin le cun zumtu in piangthar kan si hnu khalah lamzin peng ih kan feh lonak ding hrangih in kilkhawitu ding hrangih Pa Pathian a Fapa Jesuh Khrih in pekmi a si. Cu John 3:16 sung kan siar asile, zokhal a zumtu maw cu siat hloral loin a ti. Cuih siat hloral lo a timi hi kan thlarau ih kan siat hloral lawng si loin na taksa ka taksa rori khal leilung tlun kan dam lai caan ah sual lak ih kan hloral men lonak ding hrangah kilkhawitu ding hrangah Pathian in pekmi a si. Tuizan caan ah Jesuh Khrih kan neih hnuah nang teh ziang vekin lamzin na zawh? Netabiknak ahcun a tawi zawng 11-nak ah, cule inn sungih an luh tikah naute cu a nu Mary thawn an vung hmu, an hmu. Cule an bokkhup ih amah cu an bia, tiah a ti. Jesuh Khrih a tongtu pawl hi amah Jesuh Khrih biak le amah thangṭhat in caan an hmang. A run pekmi cu an hlawnthil pawl an phorh ih a hnenah thilpek pawl an hlan. 12-nak ahcun Herod hnen ihsin kir sal lo dingah Pathian in an mang ih a sim hai ruangah anmai ramah lamzin dang in an tlung, tiah a ti. Tuizan caan ah naute Jesuh Khrih a tongtu pawl hi anmai lamzin kel ah an kir sal nawn lo timi kan rak hmu. Tuizan ah nangmah ih hrangih a suakmi, na nun kilkhawitu dingah nangmah uktu dingih Jesuh Khrih a suakmi a tak ih a neitu kan si a si ahcun, nitin kan nunnak ah taksa ih sual lam ih ke kan karnak ding hrangih in kilkhawitu ding, kan kumkhua thlarau rundam kan si theinak ding hrang khal ih in kilkhawi, in zirhtu a si rualrual in, tuisun ih caan ah Jesuh Khrih a tong taktaktu pawl cu an lamzin an feh lo. Tuizan caan ah Jesuh Khrih kan ton ka tong, Jesuh Khrih kan nei ka ti hnuah na tuahmi kel na tuah thotho ih na lamzin kel na zawh ringring a si ahcun naute Jesuh Khrih hi na nunnak taktak in co loin hna tiang lawng theihnak, thluak tiang lawng theihnak lawng a rak si pang tla a si men ding. Tuizan caan ah nunnak taktak ih Jesuh Khrih, naute Jesuh Khrih a tongtu pawl cu an tuahmi, an zawhmi, an lamzin hi a dang ringring a si. Cun nang teh na tuahmi, Jesuh Khrih na ton hnuah, Jesuh Khrih na neih hnuah na lamzin a dang ve maw? Tuizan caan ih kan rak simmi hitawkah kan netabik kan conclusion-nak ahcun Pathian in Jesuh Khrih a suahnak kha mi hmuahhmuah thleidan nei loin a sim a phuang nain mi hmuahhmuah in Jesuh Khrih an tong lo. Tuizan ah Khristian ti a ti-awkmi hmuahhmuah in Jesuh Khrih kan tong lo men ding. Asinan amah Jesuh Khrih rundamnak in tuahsakmi ngaihven hna thiam ih, cumi rundamnak in tuahsakmi cu kan theihmi cu zumnak ih kanmah hrangah a si ti nunnak taktak kan cohlan asile, cumi cu nangmah le keimah hrangah Christmas ih a rung suahnak san Jesuh Khrih in Christmas a tak ih co ngahtu kan si thei tinak a si. Asinan hrekkhat cu Jesuh Khrih a suak ti thei nain Jesuh Khrih tong ngah lo ih a liammi pawl cu mi vansia bik kha an si. Tuizan caan ah a min in Khristian si cingin, Jesuh Khrih kan hrangah a suak ti thei in le rundamnak in tuahsakmi thei cingin, nunnak taktak ih Jesuh Khrih tong ngah lotu kan si ding hi a phanum bikmi a si. Nunnak taktak ih Jesuh Khrih a tong ngahtu kan si cio theinak ding hrangah thuthang ṭha kan simmi kan zate tlunah Pathian in thar in thluasuah peksak hram seh. Lungawi. Amen. Amen. Tuizan thuthang ṭha in simtu Sayapa par lungawinak tampi kan nei. Jesuh Khrih nunnak taktak in na rak tong zo maw? Khrih tuini a rak suah ti na hrang le ka hrangah si ve maw? Tiin rak sim tiang ih lungawi um. Cule tu-ah cuti kan zapi hrangih thu ṭul theih than duh um asile thannak caan an rak ong ding. A hmaisa bik ah ti Christmas ni tla amah thangṭhat thei dingih damnak, cahnak, hriselnak in petu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Pathian in caan ṭha in san siang asile thaizan caan hmangtu ding simtheihnak ka rak nei ding. Chairperson kha Sungte a si ding. Bible zoh lo ah Dimte le S Sawmte an si ding. Solo, Mahlu le Nancy Mawi. Sharing-tu ding kha U Pumte le U Ima an si ding. Mi pakhat ah minute 15 ciar a si ding. Cule Sayapa parah tampi lungawinak kan nei ih ti. Si, amah Sayapa tla in a run rel zo vekin bahlah zelzel in kan rak um ih, Saya Zel lo kha kan rak sawm lawk ih, sinpi lo ih ti khan kan ti kual ih, lei ruangah a si ti ziang kha lo len, Sayapa tla tawp tawp ahcun a hnok em mai tiin in rak cancel siang lo te in, hiti vek te in a tikcu te ah, kanmai ṭul caan te ah Pathian in a run lo hmang hi kan lungawi ngaingai. Lei sinpi lo zet cing te in caan in rak pek ih in rak duhsaknak parah tampi kan lungawi. Ti kha, lungawi thu ka rawn lo sim duh. Chun tuizân chânah member tharte tla in rak khawmpitu hmel kan hmu i ti. Vanthang kha zangfah ten na hmin leh na khua leh tuin na umnâk te kha. Sâm 73, châng 25 isin châng 26. Vânchungah nangmah siar lo ziangso ka nei, nangmah ka lo neih hnuah chun leitlûnah ziangso ka hei. Ka thinlung leh ka taksa hi ṭum suk deuhdeuh hmanh sela, Pathian chu ka chaknâk a si, amah lawng hi kumkhua i ka chovo a si. Chun, Johan bung 3 châng 16, Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a fapa neisun a pêk i, amah zumtu mawhmawh chu thi loin kumkhua nunnak an cho ding. Isaiah bung 9 châng 6, Kan hrangah naute a suak zo, kan hrangah fapa pêk a si zo, amah chu in uktu a si ding, amah chu mangbangza remruattu, a changmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang, tiah kawh a si ding. Bible Cathianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian in sunlawihnâk cho hram seh. Amen. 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 Lungawi, tuizân ni Bible zoh lo in rak nei saktu kha, a iang te si ding na, a man remchang lo ruang khan, nei nei mawi ni, zân hnu lo le ti, chapchilh in, direct in rak ai aw sak thei sal ruang, a par lungawihnâk tampi kan nei. Kan ni kan kawlpi, kan rel rei lo zo, Pathian thlawsuah in pe, hi vek tawte kan man lo si le ti, pakhat sawng sawng hi chân kan rak nei sak man zel le lungawi um nu tak ti kha rel ta ka duh. Chule tuna chun ti a thingpum mal tak te kha a minute a tam bik ni nga kan chu kan a chang lo ding hi, December ni 25 lo thei lo din hmun in Pathian hnen lungawi thusim te ti khan ka nei duh timi tete na si le chumi chânah kan an dawk ding aw. Aw, keimah ka rak ding ding i ti. Ni 21 isin khan ka hna khan ka rak suak i, hluan hnih isin khan ka dam lo thawk i. Chule hluan thum kha chu ka tho kang leh deuh. Nan hluan li kha mizan sun kha ka rak beseh em em i ti, lungchim i tin zial ah ka rak ril riai riai i. Sinan zianghman pawimawh em em chu um loin ka bawp lam hi malte ka rak khawng na deuh i. Chumi kha si, sinan tu chu hi Pathian zârah ka si eimi te tla thlawh in suahsak i ka dam ngâi ngâi i. Tu chu chak lawng ka hmabâk thlang, chumi khal unau pâwl thla in cham bawmnâk ruangah leh zumtu dang Malaysia si ding i ti, tuizân chu program kan nei tam tuk lai ruang khan ka rak kân, nai kei in rak ngâithiam hram u la. Theihthiam awknâk kan nei sau pâm, si ngâi a leisa tak a suak tak tak i ti. Leh hnu deuh le tla run rêl sal le mai kei, Pathian a ṭha i ti. Pathian a tikchu te, Pathian a ṭul dân vekin milai kan harsat chân khal ah Bawipa nih a ṭul a tikchu te ah a thlasawm mi phul in pêk ti hi chu um a te pâr kha kan rak pha thei ti, hmâilam chân khal ah Pathian damnâk pêk viau ding ti tla kha zumnâk tampi kan nei. Chule tunah chun vannâk kha kan rak ti ding hi, kan midang tete tla kha lungawi thusim duh in maw tete chân kan nei tleuh lai ding nain chân kan hngak lo. Chulam tuizân kan khawm kha kan tlai kan rei miah lo aw. Tu kan khawm isin tu tiang ah khan nai pakhat lawng si lai, tuizân kha kan ṭan tlai timi te kha rêl ta ka duh. Chu si le tunah chun zapi hla ka phuan ding i, chumi ṭheh khan sawm nan ṭul loin, Siapa i thluachuah pêknâk in kan chân kan chemter ding aw. Hla ka run play ding, in run request mi na te. Bawipa a tum nan lungawi u, Siampa hrang a si ding. Nan lungrem u a um nâk ding. Lei le van hla sa, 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 lei le, lei le van hla sa. Bawipa, mi lung, nan lungawi u, mi hmua in hla sak u. Lei le tipi fingtlang ah khan lungawi hla nawlh sa, lungawi hla nawlh sa, lungawi hla nawlh sa, lungawi hla nawlh sa, lungawi, lungawi hla nawlh sa. Ning han sualnâk a um nawn lo, ning sun ti a um lo. A thluachuah pêk ding in a ṭul. Khuaza kip ah, khuaza kip ah, khuaza kip ah, khuaza kip ah, khuaza, khuaza kip ah. Zangfâk nâk thu ṭha thawn in tu, a sung lawi lam thu chu in duhdâwn na mangbangza chu mi hmuahhmuah in thei seh, mi hmuahhmuah in thei seh, thei seh, mi hmuahhmuah in thei seh. Sile, thlachamnâk kan nei ding. Kumkhua nunnak kan nei theinâk ding hrang i a nunnâk tiang petu Jesuh Khrih zângfah ṭhatnâk, Pa Pathian i duhdâwtnâk leh Thlarau Thianghlim i lamhruai umpi kilkhawinâk leh zirhnâk chu tuizân i Pathian thangṭhatnâk i rung sawk khawmtu nan zate tlûnah, atu leh kumkhua tiang hmun châm chîn hram seh. Amen. Amen.